Soki ake kuna nde tokota yango. Ekoti na kuyanke awa, ezalaka mpe bien. Oyebisa fallait tosala nini na séminaire ebe fallait bakili bazilani batravaillé na ngati bien. Organisation wana ezalaki Alobi biso toza bana ndako, soko oyebisi bakoti. Papi, viens. Tokutani na nzela ta biloko. Apesi ba jeton pona kokota. Natikeli ba jeton. Ye asala ngo. Nga nakona te. Teka, sunga nasumba na mai. Opesa mbongo ba sucré. Kasi nayebi te, est-ce que tokomona bango ke soki baleki awa? Est-ce que bakolekela boye? Bango batelema, omona bato batelemaki te. Omona bato batelema te, ti ozoke. Wana te, wana wana. Ayeba, abetisa bango, mais faut toyeba soki ya te. C'est bien, nasepeli bokilo na biso. Est-ce que bakolekela boye? Corbillard. Basali nde fort programme. Papa! Yaka, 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 yaka! Yaka, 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 yaka! Tokolanda na sima, parké, tokei na parké, yaka nanu! Yaka nanu! Embouteillage, chef, toyoki, toyoki, mokonzi. Eza nango mpe marqué X. Na kati. Kara banzeli. Bametre kuti batambola. Mpe sama na bangi na beto, Rogers Swami. Rogers Nimi Swami. Ya me baka bivizibili na beto na kubaka mwana ya beto. Yandi mena kombeko.